Qo yole kyi'j sk'ob'il kawb'il te k'ulb'il yol twitz Paxil toj ab'q'i 2024. Aju sk'ob'il kye k'loj xjal iqil taq'un k'ulb'il yol te tanama toj ab'q'i 2024-2028, ok kub'el b'inchet toj domingo 10 q'ij toj t-xjawil noviembre, aj ttzaj 8 te prim mo qlax toj Madeline Hotel y Restaurante, ati toj tb'eyil 9a. calle 4-06, zona 1, T-xe Chman. Aju sk'ob'il lu nim toklen kye qxjalil nchi yolin toj qyol. Oyaj tten, qu'ntzun il ti'j tu'n tok qka'yin ex tu'n tb'inchet toj nik'al ti'j kyu'n qxjalil, toj b'a'n tten ex toj ttxolilxix. Toj tq'ob'a ata' k'ulb'il yol twitz Paxil. Aya njaw sk'onte ex aya njaw jyonte.